Rimeikapta kachi khamongli, zatda leilakha ngatangshokmiya kasā Akhavali kachungkha ningshi, kala chotchāng eina leida khalei atamli rāngatangkhui khamiya Tangkhul Longwui kathānabing, nathumlila kachungkha ningshi phongshokda lei. Kala kachi petli pida khaleiya iwui commander, kala iwui ngasotnao kathum, ashimtili ina salute sāda lei. Ithumli hikathā atam hili rāngarummida khaleiya khararnao nashanao san, nathum saikoralila iwui khayākashi mida leiya. Ithumwui maram chi, otshot chi, hithāda kashokna kaji ina nathumli teomeikha kasā Akhava mangāli, kala yarui mangāli, wuklung ningkathar eina, tharchaori eina hithāda hāngngai. Mangathumlākla hāngda khaleina, tui hi ithumna Eastern Flank da zatsai chilala ithum ningli ngatei hāngngai eina kakhui akhala maleimana, kala ithumli khararnaobingna hili hi ot sālu da kaso kashok hi ithumli zakshi shok sālu da kasola maleimana, kala thānzatda khalei commander wui tunglila ithum, ithum kashurabingwui wuklunglila ithum khipākha khamakhao ning, khaningla ithum sālu kaji chi kashokna, kala ithumli hili hi yangkashina ithumwui yurli hapkhano pamhaokida defense sāda khalei chili ngarumda ithumna shorkhui paila kateokhamang shorkhui chonlu kajiwui vang ithum kashok kasāna. Ithumna athumli zakshi sāra da kazatla maleimana, kala athumli zakshi ning kaphaningla maleimana. Kha hithāda otshot hithāda kathāda rāshokla jiakha, aya hi ithum Kasomli katā chitharan Hongpeili tāngasāmei. Hongpeili tākhangasām chitharan Hongpeili Sir Star apamsai. Da Sir Star na Sir Pem ani samphanghaowa. Laga Sir Pem ani khangahān chili Sir Star na hānga. Da Sir nishi pisangra ka kathāra khala jina Sir na, ai, ishi Kasom tāhaowa, Kasom tālaga akhama hi, aja makappai akhama hi kara sāga da hānga. Sir Star na, ai, thākha akhama hi ishiwuili zat kasālu, ithumna hāngsangmi sāga, nashi mi kayākha da jida ishina, ai, mi tharukna ishi, thākha nawuili kazāhaowa da hānga. Laga Sir Star na, ai, thākha ina phā kasā thālaga ngarai sāra, nathum kazāra sālu da kahāngna. Chieina ishi chida ngahānlu, ai, thākha to da phānaira da, phānaira da, athumwui Sir Star wui phone number chi Sir Pem ani khuingarokli ishi chi Kasom tākahaina. Kasom katā chi khiwuivang katāla jiakha va Kasomli khararchan sākhavai leikida ithum Kasomli katā kasāna. Laga khararchan chi sākhuilaga ithum kakā atam chitharan, ai, thāda thakda leida akhamala sānda da hāngkahaosa da hāngkakā chitharan, ithumli shongfa chili Hongpeiwui junction chang chili athumna khamhaowa. Nongmei chi point sāla leisai da ishina, ai, ishi kho, ishi kho, ngasotnaobing kho da hānglaga khavai chili Sir Star na, firstly Sir Star na point sāsāna, kha chi nongmei khangkailaga, o, rālu, rālu, ishi vang, ishi ngasotnaobingna da na hokhuilaga ithumli khararchan sāi. Da Sir Pem ani khararchan sā chili Sir Pem na hānga Sir Star li, na, nashi emergency thāda pao khamathā leihaola da hānga. Chieina Sir Star na hānga, emergency pao akha samphanghaowa da ishili khanganingna, kazip paishi rāli ishi va kaphaora da ngahānlu ga. Chieina Sir Pem nala hānga, o, da phaira, ishila emergency thāda pisangsika jina kha, emergency oda leihaowa da hāngkā leihaosa da kakāna. Chieina ishi va kaoka iwui station chili da Sir Pem na hānga. Chieina Sir Star na hānga, ai, thākha kaolu yo Sir Pem, nawui kakhavai chili thāda kaolu yo Sir da hānga. Kha mangāli ashi mi mati nganingkhampailaga ashi mi matina, akha chi ina theiya, Sir Thot, Sihaipa, a zangsai. Chieina ina, o, Sir na hili pamda khaleila da ili hānga. Ali ili yangkālaga khikha mahāngna. Kha Sir Pem na, o, ithum ngasotnao serra sei, hili pamserra da ngasotnaobing da, ithum kaoga da ishiwui station li kaoga da kahāng tharan, Sir Thot na khikha mahānglākla, o, hibing hina da, Nagami sanna, ithum khana sito da direct ithum gari chili kapkahaina athumna. Chi kakap chili chi driver pa chila Sergeant Zairei na, mangā chili chi commander ani kapamna, khanuk chili ishi mi mati kapamna, khanuk ishi mi mati kapam chila ishi mi mati yāmkatā chili, khaniva chili mavān sāthuikahaina. Kha iwui ngasotnao ini hi kalam hailāk eina thāda escape sākhuikahaina, shongzan va chongda, chongdalaga. Kha chi chongdalaga kazat chitharanlila athumna rākap kachup shongfa, chieina ini nganai dam pamban da rā ching kong rātākahaina. Kong rātālaga ngaironda thāda ini chida thāda safe sākhui jina. Da, wukhanang lāka, nongmei ishi mi suk kazatli ishi mati mawan sāthuira, nongmeila jiakha ishi phangā singzatsai, kasā bashā kasingzatsai, da phangā, nongmeila phangā shimānhaina, nongmei ina kasing, iwui nongmei chimang thāda, chimang shoklāk jimna. Maram maleila thāda, ithum maringphā khangarokla maleimana, athumli sāyonhaiva yonhaila maleimana, kha, ushira kain thāda rāshok hi. Theilaga, wukhanang lāka. Kala, hithāda shokra da lam khaning sāmana. Chieina yaruina phap tāngwui da leiakha, otshot chi hithāda rāshokna kajiva hi nathumli teomeikha thāda. Hithāda hāngkhangaina, hāngchithei khangaina. Nathumna phap matāmingwui lo, ithumna mangzāla kazatla maleimana. Kala, aruihonva shanao longbingna thing sāra da hiva ramramli khuiphung khuikhavāla maleimana, chieina ithum khamang kazā masālākla ithum zata. Chieina yaruina khamang kazā sāla zatda lei, hithāda phenda lei chi ithum, nathum thāda chi phap matāmingwui lo kaji ina hithāda pongai. Jiakha ithum hi maraoli station sāsālaga chiwui eina khangathana da, Singkaplila, Tangkhul Hundunglila, Shokvaoli, Lunphunli, katongkhali check sāda leina. Chieina ithum Chongkhor kaji hi ithum mamanglākmana. Ithum mashichinlākla ithumwui ot chi khavāla khuisāna. Mai, achon nang thing chi, khararnaobingna thāda kahāng athishurda, khikha, kashok athishurda seize sālu kaji hānghaokida yang. Jiakha thing lei masāpaimara, Kukili lonlaga lei malonpaimara kaji chi hānghaokida, ithum hi thāda chiwui directive athishurda ithum hi thāda thing chi seize kasāna, ithumna pheisā eina compromise masāmara da hānga. Mapupa china pheisā eina compromise sāsa kajina, kha ithumna, ai, pheisā eina ishiva compromise masāmara. Kha nathumna ithumwui order shokkahai chili nathumna mahengsangda sākazatda, kha chao ta khanar sāmara ko, ithumva, chili chiva, ithumva pheisā eina kalikha compromise masāmara ko da ithumna thing chi seize sāhaowa, laga aya chila, Kasomwui chila thing chi, chithaokida thing chi tangsida tālaga mapuli khararchan tāsālaga, ai, thāda thākha, thāda phone eina phone manhaosi jo da, mapupawui phone number chila khuilaga ithum chi chithāda hāngkakāna, hāngkakāwuili, chapchāda otshot chi chithāda rākashokna. Nathum saikorali, nathumna chingri nganākhami vang, ningshiya. Hina tanghaowa.